ИншаАллахӀ, вай даим белгалдаь ма дий, вай мехка мел волаш вола Ӏалам саг, хӀама ховш вола саг, вай хьатӀавийха а ва. Илисхан-Юртара Хьажо кхайкадаь долаш дола «Ӏалаллахь, Ӏулаллахь» яхаш дола дешаш юкъе долаш, чӀуг а яь, уду а удаш, туса а луш, тӀоара а детташ, бусалба нах вӀашагӀкхийтта, цига деш долаш дола зикар мегац яхар хьавола. Къуръана чура Ӏа сона цхьа аят хьахьокхе, из мегац аьнна, пайхамара къамаьлах цхьа хьадис Ӏа сона хьахьокхе, хотя бы, Ӏа мел яхар да хьона. Асхьабий цӀерагӀа цхьа къамаьл Ӏа хьахьокхе, Ӏа мел яхар да хьона. Виъ мазхӀаба даь цӀерагӀа Ӏа цхьа къамаьл хьахьокхе, Ӏа мел яхар да хьона. Виъ мазхӀабий основашкара цхьа правило Ӏа хьалохе, Ӏа мел яхар да хьона, из мегац. Яц тайпа бе. Да, Ӏалам нах массайолча заман чухь разногласи йолаш, кхыметтел Даьла овлияий разногласи йолаш лаьттар вуразлас. МалагӀча хьал тӀехь ший заман чухь нийсъенна йолча цхьан тоабано деш дола хӀамаш тӀехьа, кхыметтел укхаза зикар деш бохкаш йолча тоабано дӀачар деш дола зикар харцахьа да яхаш. Эттаро из-м наха юкъе, хӀара заман чухь укх тоабано, укх тоабано, шин тоабано леладу хьал лаха а лаха, вот укх тоабано леладеш дола хӀама харцахьа да мара яха дац хьона Ӏалам наха. Фактически. Цар яха дац хьона бусалба динагахь кхувса а луш, уду а удаш, Даьла хьехам мегац, цхьан Ӏалам саго аьнна дац хьона. Цудухьа цу Ӏалам наьха къамаьл харцахьа хетар да. Хьажал, Илисхан-Юртара Хьажа Даьла вели хилар мехка доказано, дунен доказано да. 200 шу хьалха ше хьекхаваьннача хана Даьла вели хилар карамат цо хьахьекха, Къуръана наькъа тӀара, пайхамара наькъа тӀара гӀадбаьхка а воацаш, доккхача метташка къамага иман дилийта, нохчий, селий мехка мел волаш вола, тӀарикъатий шариӀатан жопан да волаш вола, 700 Ӏалам сага юкъера, 700 Ӏалам саг вий цу тайпара волаш вола, царна юкъера 70 хьа а хержа, цу 70-н юкъера ворхӀ Ӏалам саг хьа а хержа, диалог яь имам Шамал хабали халифат волаш. Боккъонца волаш вола халифат, Ӏалам саг, Даьла вели волаш, цу метташка диалог яь, укхо деш долаш дола зикар бусалба дина бух болаш хилари, укхо яхаш дола дешаш Къуръанашца, суннатаца доагӀаш хилари, цу меттиге зикар тӀа кхы а хӀама аьннача меттиг дац аьнна, имам Шамало решени яь, чакхдаьнна вопрос да шоана из. Цудухьа аьннад вайга устазо, мехка волаш хана лаьттан бух тӀа сагага хетта деза шоана зикар де мег шоана. ШариӀатага ма хатта аьлар, керастал дий из, аьннад аз, тӀехьа цунна шариӀатага ма хатта. Е шариӀаташ доагӀаш да шоана, е решени яь даьнна да шоана, кхы сагага хатта деза шоана, аьннад цо. Хьога хетта деза, йоах цо, хьога. Ала йиш йий цунна, ала йиш я хьона. Е решени чакхдаьнна да. Ӏа е аз тӀехьа валлалц кхыметтел кхы сагага хатта деза цунна хьона, ала йиш я.